Amban ñagaŋəra nəñaŋ preð, kan ñagafatu. Ili kelli, ləŋəniŋi ləgala aloɽəbațr ŋwuɽiñ nano iŋəndr, iŋi ŋəðəmwaɽəŋ. Ñagarro leða limanda do, olel do tala lonanta inu ŋwuɽiñ ŋwul bajinano. Faniata li kala ŋara inu aloɽəbațr ŋwuɽiñ nano. Dane ŋwuɽiñ ŋaŋəra inu taləŋe toloŋ opia. Aləŋeț awarði alo, naləŋeț ŋwaləŋen kaman. Ala aləŋeț agira ðəmwaɽəŋa. La nagida tajiba ŋwuɽiñ iŋi ŋəðəmwaɽəŋa ka jiba na awarði alo, na jiba te ŋwaləŋen. An ada aləŋeț agira ðəmwaɽəŋa. Fa ŋen ŋarəța inu, aloɽəbațr ŋwuɽiñ nano. Negatata inu, ite neŋ dia bañak kaman guɽəbața ŋwuɽiñ ŋetu fil, iñagwatul fil YouTube kaman ata bardo Nuba Moro language. Agida watu fil YouTube. Ŋetu agida video tu ŋwuɽiñ iŋi ŋəðəmwaɽəŋ yan. Faniata tinu, ala bala taraŋe nano. Wale ki ðəmwaɽəŋ ala nelu tiroŋ tiroŋ se merota. Alagrir. Aiya, ana yafu al madrasa yafi ðəmwaɽəŋ, agri. Agri ðəmwaɽəŋa, rəŋa iciar ðəmwaɽəŋa, ñara lagri ðəmwaɽəŋa. Alam yaiciaro ole kandr niñu. Fa aloɽəbațr ŋwuɽiñ nano. Egata, ala lagri en karasan iñi ñəndr, ñəŋəlməña na təlwar ðir. Ta, ŋwuɽiñ. Iwarða ya. Ðoɽəbața ŋwuɽiñ nano, ðoɽəbața ŋwuɽiñ nano. Ðoɽəbața ŋwuɽiñ nano yani. Egata ŋwani ðoɽəbața ŋwuɽiñ nano. Gata ŋwuɽiñ ŋo. Ŋwuɽiñ ŋaro era da gali. Ŋaro ya. No. Alwarta. Kata ndrəŋ nəŋwuɽiñ. Ente bertake. Taib. Lawaña ke mata ta ŋwuɽiñ iŋi. Iŋat aŋwa jata A. A. Ani kita ki nik. Ata tal agira English ŋagirna D, lakin ŋane bardo ŋagirna D. D. A, ba, Adam tramana satur. Naŋ man. Yani ŋirciñ ŋirciñ masalan na tata. A, ba, ci, di, ți, ða. Yani. Na. Asal ni. Iŋat ŋwuɽiñ ŋani E be English wa. Ŋani wa. Mara. Ŋan. Ŋan wa E be English, lakin iðəmwaɽəŋa ŋwajinta e. E, egəta, egoɽa. Egəta, egoɽa. Na ŋwuɽiñ iŋi ŋani, ŋani. Bercan. Elo. E, e, egəta. Egəta, egoɽa. Ŋani E zat, lakin ŋeredo. Gitu. Kata. Goɽa. Zawña walla tani. Taib. Ŋani F be English, ŋagirna F bardo. F. Yagiri? Yani iŋi ŋa al Moro na nuŋojinta. A, ba, ci, di, ți, ða, e, u, a. Taib. Iŋani F, wan F aman. Wa G da wan gogirna ak. G. G be English gogirna ak, ðəmwaɽəŋa. Ak. Ðəmwaɽəŋa. Ja. Ja, ka, la. Shuf, al L gogirna la. Al L gogirna la. Taban L gargal cani kod, ik tani goɽa. Ja, ka, la. Gogirna niti. Ma, al M gogirna ma. Al M gogirna ma. Na, na. Amma ŋwuɽiñ ŋane N iŋi kin ŋerțe ŋamale elo, ŋogirna ña. Ña. Man kojinta ŋa. Ŋa, o, pi. Ra, al R gogirna ra. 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 Ni gogirna sa. Sa. Yani al S gogirna sa. Sa. Yani gogirna tata. Iŋo gina. لكن ta. Ta. Ta be English, lakin ŋerțo taman tra alo ŋwa. Goji ța. Iŋo man ta, niŋerțo ðawara, aw adam tra, goji ța. U. Al U gogirna u. Al U gogirna u. Al U gogirna u. Isa nige na tata. Ta, ta. W gogirna wa. Wal Y gogirna ya. Ya. Yani iŋi ya geresi ŋane T ŋogirna ta. Na T iŋerțo tam tra aw ðawara ŋogirna ța. Beta. Ța. Taib. Ŋwuɽiñ ŋukul iŋi ŋal Moraŋ iŋi ŋapaña? Taib. Ikan ñagri. Gogirna, yagri, igit ñagri ŋiriciñ timu toŋol. Gogirna, a, ba, a, ba, ci, ți, ða. E, u, a. Ma, na, na, ña. Ŋa, o, pi. Na, o, ti. Ami ada